Nhong lứq la sa-ỡn Yiang cớp sa-ỡn ban chấp sự, cớp nheq tữh con acái Yiang. Tâng tụt nâi la chương trình ma hái, bao la ban điều hành đồng rôm hái tâng tao nâi. Cỗng ki la cứq yoc rien parnai Yiang. Tễ nỡm hái rien la chỗi ngcŏh táq ranáq Yiang. Yuaq la bữn cũai la án ngcŏh. Án ngcŏh, tỡ khớn táq ranáq Yiang. Án bữn sa-ữi lý do án ngcŏh. Muoi la cỗ án noâng clac. Bar la cũai ca ngcŏh nâi la parnai Yiang pai án la cũai aloah. Án aloah táq ranáq Yiang. Ki án pai la án ngcŏh. Moâm ễn la án la cũai ca án ngcŏh, lứq án ngcŏh túh coat. Án tỡ khớn táq ranáq Yiang. Ki ma khân lứq hái ma clac, parnai Yiang pai nŏ́q, khân lứq hái ma cũai clac táq ranáq Yiang, ki ntun nâi, tâng saráq Sapáh Baih pai hái tỡ bữn ỡt tâng ntốq ma Yiang Sursĩ thrũan yỗn cũai ca táq ranáq Yiang. Yuaq hái la cũai clac táq ranáq Yiang. Tâng Sapáh Baih tun 21 rana 8 pai lứq. Alới ca mut tâng ntốq ki la neq, alới ca clac táq ranáq Yê-su. Tangái nâi ma khân lứq hái ma clac, ngcŏh, tỡ khớn táq ranáq Yiang, ki ntốq hái la ntốq ca mut ntốq cuchĩt trỗ bar ki. Moâm ễn khân lứq hái ma aloah, ki parnai Yiang pai hái ŏ́q cóng ntun nâi. Khân lứq ranáq Yiang yỗn hái táq ma hái aloah, hái clac, ki lứq samoât ntun nâi hái ŏ́q cóng kia ntrớu cớp Yiang. Tễ mbŏ́q bữn sa-ữi cũai ngcŏh, tỡ khớn táq ranáq Yiang. Nhong lứq la Môi-se. Môi-se pai nŏ́q, Yiang ơi, cứq tỡ khớn ma. Cứq la tỡ dáng táq ntỡng, án pai. Án pai tỡ dáng táq ntỡng, ki án ngcŏh. Tỡ dáng nŏ́q ễ loai, hŏ́ng. Bữn hái tangái hái táq ranáq Yiang hái chanchớm tỡ dáng nŏ́q, hái ngcŏh, tỡ khớn loai dáng atỡng. Ki ma cứq chanchớm tỡ cỡn la Môi-se ma án tỡ têq ntỡng sâng. Ma cứq chanchớm la án ngcŏh. Yuaq ranáq Yiang yỗn án táq nâi ranáq coat. Ranáq Yiang yỗn án táq nâi ranáq coat lứq, yuaq pỡq ramóh Pha-ra-ôn, aloŏh cũai I-sarel loŏh tễ cruang Ê-yip-tô ranáq coat, tỡ bữn ranáq, ranáq coat. Tỡ bữn khễ, cũng hỏi táq, tỡ cỡn ranáq pai tâng ca. Pỡq ramóh puo muoi cruang, ca ki ma vua Pha-ra-ôn la nổi tiếng nhất. Ca ntrớu parnai noau ntỡng án la na páq cứq calám, plac plac tâng ntỡng ki. Yuaq la ntrớu yi khoiq. Vua mới mới ŏ́c la nâi chu tiaq tê khoiq cuchĩt, hŏ́ng. Án ngcŏh. Moâm ễn noâng Yê-ramia. Yê-ramia la machớng tê, án ngcŏh. Yiang pai, Yê-ramia, cứq rưoh mới la táq ranáq cứq. Ôi, Yiang ơi, cứq noâng carnễn. Án ngcŏh. Án pai noâng carnễn. Ki ma toâq vớt ki án, Yiang la thay đổi dỡi tamoong án. Cớp án dáng la Yiang ki trâu, án tỡ bữn ngcŏh noâng, án táq ranáq Yiang. Sa-ữi náq cũai ngcŏh táq ranáq Yiang. Tễ mbŏ́q tỡ bữn ống Môi-se cớp la Yê-ramia sâng, ma in la Yô-suê nâi, cớp máh cũai sa-ữi náq cũai la ngcŏh. Tâng máh thời quan xét Gi-đê-ôn la ngcŏh. Yiang pai, Gi-đê-ôn, mới pỡq chíl cũai can alới Madian ki. Gi-đê-ôn pai, ơi cứq tỡ khớn ma, Yiang ơi. Dáng ntrớu tếc ma anhia rưoh cứq, chuaq nâi ntrớu. Trỗ thử bai, thử sa trỗ bai, nhìn thử đã, đã dáng la lứq Yiang rưoh ma tỡ bữn. Án ngcŏh. Tâng hái nâi cứq chanchớm chắc chắn cũng bữn cũai sa-âm tê ma tỡ khớn la táq ranáq Yiang, la án ngcŏh táq ranáq Yiang. Tâng pún saráq nâi atỡng hái tễ máh cũai ca táq ranáq Yiang. Ma parnai Yiang pai chỗi ngcŏh táq ranáq Yiang. Bữn pái ŏ́c atỡng hái dŏq hái chỗi ngcŏh táq ranáq Yiang. Muoi la cũai táq ranáq Yiang la cũai Yiang rưoh. Muoi la cũai Yiang rưoh. Hái sâng tâng ntốq nâi pai nŏ́q, Yô-suê pai nŏ́q: Cứq, ma tỗp I-sarel ca táq ranáq cứq, anhia la cũai cứq khoiq rưoh. Anhia la tŏ́ng toiq A-praham, cứq yớu cứq ratoi lứq. Cứq khoiq dững achu anhia tễ dũ pứp cốc cutễq nâi, cứq khoiq arô anhia tễ dũ angia. Cớp pai neq, tỗp anhia la cũai táq ranáq cứq. Cứq tỡ bữn calỡih anhia, ma cứq rưoh ĩt anhia. Hái chỗi ngcŏh, yuaq đầu tiên nhong lứq la máh nheq cũai táq ranáq Yiang la Yiang rưoh. In la Yiang rưoh la Môi-se, Yiang rưoh Yê-ramia. Yuaq la tỡ bữn noau têq táq ranáq Yiang khân ma Yiang Sursĩ tỡ bữn rưoh. Sễm ỡi la Môi-se la Mariam. Alới ũan chóq Môi-se. Alới pai cớp Yiang Sursĩ nŏ́q, Yiang Sursĩ mới rưoh ống Môi-se sâng, mới táq ntỡng ống cớp Môi-se sâng, mới tỡ bữn táq ntỡng cớp hếq. Ki ma Yiang Sursĩ rưoh Môi-se yỗn táq ranáq ma toâr chíq ki. Yiang rưoh Mi-ri-am cớp Arôn la ranáq riêng. Muoi noaq muoi ranáq Yiang rưoh yỗn hái táq. Cỗ ngkíq tangái nâi la máh cũai puai Yiang, máh cũai sa-âm Yiang la parnai Yiang pai chung la cũai táq ranáq Yiang. Tỡ bữn têq pai sa-âm ma tỡ bữn táq ranáq. Cũai sa-âm la cũai táq ranáq Yiang. Cũai sa-âm la cũai táq ranáq Yiang. Máh cũai I-sarel la máh cũai táq ranáq Yiang. Tangái nâi Yê-su cũng pai hái la máh cũai Yiang rưoh dŏq hái táq ranáq Yiang ma. Hái la cũai táq ranáq Yiang, cỗ ngkíq la hái chỗi ngcŏh. Hái chỗi ngcŏh. Hái chỗi ngcŏh cũai. Chỗi ngcŏh túh coat. Chỗi ngcŏh pai cứq tỡ têq táq. Hái chỗi ngcŏh. Khân lứq Yiang rưoh hái, ki chắc chắn la Yiang sẽ la ĩt tâc hái, cớp yỗn hái têq táq. Cỗ ngkíq tâng tabữ nâi, dũ náq hái, quan trọng la hái yoc ễ táq ranáq Yiang ma tỡ bữn. Sa-ữi náq cũai sa-âm ma tỡ ễq táq, tỡ ễq táq ntrớu. Một số la pai la chỉ biết ễ tamứng thôi. Hái pỡq tamứng, vớt hái táq ranáq ntrớu palơi. Sướng lứq, khễ lứq. Ki ma ranáq Yiang la Yiang tỡ bữn yỗn hái palơi. Yiang yỗn hái táq ranáq Yiang. Toâq pỡ dống sang nâi la táq ranáq Yiang la ntrớu? Rachuai ranáq tâng dống sang nâi la táq ranáq Yiang. Tỡ bữn ống tâng dống sang hái táq ranáq Yiang, ma sa-ữi ranáq canŏ́h ễn ma Yiang yỗn hái táq. Muoi ca, án ca atỡng parnai Yiang, án ca kĩaq dống sang, án ca clah clơ yớu, án ca câu sễq, dũ sa-ữi ranáq Yiang yỗn hái táq. Ki la máh cũai ca táq ranáq Yiang ơi. Ma Yiang rưoh hái. Yiang rưoh alới ca câu sễq ỡt sanua la Yiang rưoh tê, tỡ bữn pai la ma alới rơi câu sễq tễ tarưp toâq tabữ, ma khân lứq Yiang tỡ bữn rưoh la chắc chắn la tỡ bữn têq, tỡ bữn rơi táq. Tễ mbŏ́q Yiang rưoh máh cũai dŏq táq ranáq án. Tangái nâi Yiang cũng rưoh máh cũai dŏq táq ranáq Yiang. Ki ma quan trọng lứq la hái yoc ễ táq ranáq Yiang ma tỡ bữn. Ŏ́c bar ễn ma hái chỗi ngcŏh táq ranáq Yiang la cỗ tian parnai Yiang pai ntrớu? La Yiang ỡt parnơi dŏq rabán kĩaq. Hái sâng tâng câu 10 pai: Chỗi ngcŏh ntrớu, cứq ỡt cớp anhia. Chỗi ngcŏh muoi ramứh ntrớu, yuaq cứq la Yiang Sursĩ anhia. Cứq yỗn anhia bữn bán rêng, cứq bán curiaq anhia toâq atĩ atoam cứq ca táq ranáq tanoang o lứq. Yiang Sursĩ rabán kĩaq, Yiang Sursĩ ỡt parnơi cớp cũai ca táq ranáq án. Án rabán kĩaq hái ma pai toâq atĩ atoam, tức là atĩ ma rêng nhất, atĩ ma thuận nhất. Hái la, khân lứq hái yống con hái, hái tếc con hái, hái óc con hái, hái óc na atĩ avêr, hái tỡ bén, ki nŏ́q nhiam. Chắc chắn la hỡi khân lứq tỡ bữn khâm, mơi satooh con hái. Ma hái yống con hái na atĩ atoam, ma atĩ bén hái. Alới ca bén atĩ atoam, án ca bén atĩ avêr, ma atĩ bén hái, atĩ ca cơi hái yống khâm, ki chắc chắn là khâm hỡn. Ma Yiang Sursĩ án ỡt cớp hái, án rabán hái, án kĩaq hái, án curiaq hái la na atĩ atoam án, la atĩ ma pai sa-ữi náq cũai thuận atĩ atoam. Ma atĩ ki la atĩ bán rêng. Yiang Sursĩ atỡng tễ ŏ́c án rabán kĩaq, án ỡt parnơi cớp cũai táq ranáq án. Ễn la Yiang Yê-su ma pai tê, Yê-su pai nŏ́q: Cứq lứq ỡt cớp máh cũai sa-âm tễ tangái nâi toau toâq tangái parsốt. Yiang Yê-su pai: Chỗi ngcŏh cũai. Chỗi ngcŏh noau táq anhia, ma pĩeiq lứq la hái ngcŏh Yiang Sursĩ, tâng Lu-ca pún 12 rana 5 pai. Tangái nâi sa-ữi náq cũai, hái ngcŏh cũai hỡn tễ ngcŏh Yiang. Ngcŏh cũai la o, ma hái ngcŏh Yiang la nhũang lứq, hỡn tễ hái ngcŏh cũai. Ma khân lứq hái ngcŏh cũai, ma hái tỡ bữn táq noâng ranáq Yiang, ki lâp yỗn hái. Khân lứq hái ngcŏh cũai ma tỡ bữn táq ranáq Yiang, ki lâp lứq yỗn hái. Tangái nâi Yiang ỡt cớp hái, ma nŏ́q hái ngcŏh? Ki cũai ki la cũai tỡ bữn noap parnai Yiang. Yuaq hái noap Yiang ỡt cớp hái, cớp hái, cớp Yiang rabán hái tangái nâi ma tỡ bữn? Khân hái noap, ki hái chỗi ngcŏh. Hái chỗi ngcŏh táq ranáq Yiang. Lý do pái ễn ma hái chỗi ngcŏh táq ranáq Yiang, ki la parnai Yiang pai ntrớu? Yiang chuai cũai táq ranáq án. Hái sâng tễ rana 14 toâq rana 20. Yiang Sursĩ pai neq: Tỗp I-sarel ơi, chỗi ngcŏh ntrớu. Tam anhia cũai bĩq cớp ieuq, ma cứq lứq chuai anhia. Cứq la Yiang Sursĩ tỗp anhia, án ca bráh o lứq. Cứq toâp chuai amoong anhia. Toâq máh cũai cadĩt cớp máh cũai túh coat ravoât dỡq nguaiq, alới tỡ ramóh, chơ aroong alới cỡt khỗ cỗ tian khlac dỡq, chơ cứq Yiang Sursĩ ta-ỡi alới toâq alới câu sễq. Cứq Yiang Sursĩ máh cũai I-sarel sang, cứq tỡ nai táh tỗp alới. Hái dáng la Yiang Sursĩ chuai hái. Ki ma chuai cũai aléq ntrớu? Cũai aléq ca câu sễq, cũai aléq ca arô sabau Yiang, cũai aléq ca poâng Yiang, cũai aléq ca táq ranáq Yiang, Yiang Sursĩ tỡ bữn táh. Án chuai hái ỡt ntốq nâi la vấn đề tễ thuộc linh la Yiang chuai amoong, ma thuộc thể ễn la Yiang chuai hái ỡt ntốq nâi chu bữn nâi ntrớu. Án yỗn la hái bữn dỡq nguaiq, sana cha. Ỡt tâng ntốq ma cahễng, ỡt tâng hóq dáq kiaq tôm, ma parnai Yiang pai ntrớu? Yiang yỗn dỡq hoi. Moâm ễn Yiang yỗn la nỡm aluang ma dáh tâng ntốq ca cahễng khỗ. Nâi la atỡng tễ ŏ́c ma Yiang Sursĩ chứm siem, Yiang Sursĩ tỡ bữn táh. Ĩn vil hái nâi ỡt tâng hóq dáq kiaq tôm nâi, ỡt tâng ntốq ma cahễng neq nâi, ma hái hữm Yiang Sursĩ chứm siem, yỗn dỡq hoi. Noau chỗn chu nâi noau hữm nơ, dống alới nâi ỡt tâng cóh nâi ma đầy đủ, bữn la bát bai, moâm ễn la đến nỗi hoặc cứq hữm la án ca toâq pỡ nâi sễq hỗng, sễq la tavai, moâm ễn bát bai, hỡ ki cứq hữm chu sễq ruah dỡq. Bữn dỡq la giếng dỡq ki cứq nhơ, bữn giếng dỡq ki la cũng Yiang yỗn. Tỡ bữn la bao, hái hữm la hỡ rai hái khoan tỗi nâi dáng sếq trỗ la tỡ bữn dỡq. Ki ma hạng léq khoan pỡ dống cứq ki cỡt bữn nâi. Ki la hái dáng la Yiang Sursĩ án chuai cũai táq ranáq án. Án chuai cũai táq ranáq án, ma án tỡ bữn yỗn hái la thiếu dỡq nguaiq, tỡ la tampâc tâc, sana cha. Cỗ ngkíq tangái nâi hái chỗi ngcŏh, hái chỗi ngcŏh táq ranáq Yiang. Lứq catư la khoac cahễng tỡ la túh coat ntrớu ễn la Yiang Sursĩ trong, Yiang Sursĩ lứq chuai hái. Anhia pỡq chu cruang Liau, cứq hữm la cruang Liau khó khăn hơn tễ cruang hái. Ki ma cứq hữm la Brũ hái, alới ca con acái Yiang lứq samoât, Yiang Sursĩ tỡ bữn táh. Alới ca pỡq sễq, pỡq tễ rana ralứng ki sa‑ữi náq cũai la tỡ bữn sa‑âm, tỡ bữn dáng Yiang yũah. Ma parnai Yiang pai cũai sa‑âm la toâq nâi hữm cũai tanoang o ma pỡq sễq. Có thể hái pỡq clac lơ yớu hái, nêu nâng dếh yớu, câu chuai yỗn hái. Ŏ́c ki la ranáq Yiang tễ cỡn yỗn hái. Hái yỗn yớu câu sễq, ŏ́c ki o. Ma ngay cả dống sũ hái cứq hữm la con acái Yiang hái cũng khân lứq hái lứq samoât táq ranáq Yiang nheq rangứh nheq rahỡ, ki lứq samoât Yiang tỡ bữn táh hái. Ranáq ntrớu ma Yiang yỗn, Yiang rưoh yỗn hái táq, ki hái cóq táq. Chỗi ngcŏh pai cứq tỡ têq táq, chỗi ngcŏh tỡ rơi táq, chỗi ngcŏh la alah alah hỡ. Khân lứq hái ma chanchớm ngkíq, ki ŏ́c sa‑âm hái tỡ bữn cỡt kia ntrớu ntun nâi, ŏ́q cóng kia ntrớu tễ Yiang. Ma prán hái táq nơ: Yiang ơi, hếq con, ĩn Ê‑sai pai. Noau cứq yỗn, Yiang Sursĩ pai nơ, noau cứq yỗn pỡq táq ranáq Yiang? Ê‑sai pai: Ơ, cứq nâi Yiang ơi. Ki hái bữn mứt pahỡm ngkíq ĩn la Ê‑sai ki, ki bốn lứq yỗn hái. Yuaq parnai Yiang pai bốn lứq cũai ca bữn táq ranáq Yiang. Tỡ bữn la bao hái bữn táq ranáq Yiang. Tễ rachuai ranáq tâng dống sang la táq ranáq Yiang. Ma táq ranáq Yiang tỡ cỡn chỉ là một chức vụ là mục sư thôi la manáq cũai táq ranáq Yiang, ma con acái Yiang hái chuai tâng dống sang la táq ranáq Yiang. Hái clac lơ yớu la táq ranáq Yiang. Hái sang Yiang, hái sang toam Yiang la táq ranáq Yiang. Yuaq hái hữm toâq nâi la Yiang chuai hái chơ rồi, dŏq hái táq ranáq án la alới nâi la Yiang atỡng chơ. Vớt ki anhia sâng bũi ỡn cớp khễn cứq Yiang Sursĩ ca braih o lứq. Yiang hái, hái khễn Yiang. Nâi cũng la ranáq hái cóq táq tangái nâi, la ranáq ma Yiang yỗn hái táq. Khễn Yiang, sang toam Yiang, tỡ bữn táh thì giờ hái rôm rien. Hái hữm la hái câu sễq yỗn nhất la alới tâng trâm cứq. Ki tễ alới chu hái nâi cũng tũm lơi yỗn thế. Ma cứq hữm hội thánh Yuan noau pỡq rôm toâq sadâu pưt cái. Ki ma hái hữm tabữ thứ năm, ki hái hữm hội thánh hái rôm bĩq lứq. Ki ma kêu gọi alới tễ trâm cứq tabữ thứ năm, tabữ thứ bảy, ki tâng alới khân tỡ bữn rôm, ki o lứq la hái pỡq rôm pỡ nâi, dŏq hái trỗ, dŏq hái sang toam Yiang, dŏq hái bữn rachuai ranáq Yiang, manáq rien tễ manáq, manáq câu yỗn manáq. Cứq hữm la tỡ bữn noau pai Yiang tỡ bữn têq tâc dũ náq hái, ma dũ náq hái têq táq ranáq yỗn Yiang. Án ca táq ranáq toâr, án ca táq ranáq cớt. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai hái tâng bar tâm nâi, yỗn catoaih atỡng dũ náq anhia cứq chỗi ngcŏh. Chỗi pai cứq noâng carnễn táq, chỗi pai cứq tỡ dáng atỡng, chỗi pai cứq la alah. Ma khân lứq Yiang rưoh hái, ki hái cũng cóq táq, cóq tong táq, dŏq la hái bữn cóng kia tễ Yiang ntun nâi. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia cứq, cớp sễq Yiang catoaih atỡng parnai Yiang dŏq hái têq anhoac loah dũ náq hái muoi trỗ ễn tễ táq ranáq Yiang chỗi ngcŏh. Chỗi ngcŏh túh coat. Có thể chumát nâi sa‑ữi ŏ́c túh coat yỗn máh cũai táq ranáq Yiang. Ki ma khân lứq hái ngcŏh, ki hái ŏ́q cóng kia cớp Yiang ntun nâi. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia cứq, sễq yáq pỡ nâi. Amen.